Сайре дика хийла шун, мехкахой, керда хоамаш да шун теркама. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийт лоархӀаме дола кердадараш. Региона дегӀайоалаярца дувзаденна хаттараш доашхаш Москве кхетаче дӀайихьар мехкдас Евкуровнаькъан Юнус-Бек. Дешархой санна, шоай кхетам лакхбарна наькъаш кӀоаргдеш ба хьехархой. Республике дӀадихьар цар профессиональни боарамаш тохкаш дола вӀашагӀкхетар. Дерригача дунен тӀа белгалдоаккхаш долча туризма денца ГӀалгӀай мехкара туристически аьттонаш юха а кердадоах выпуске. Республика вице-премьерацеи, сенаторашцеи, депутаташцеи, иштта региональни министерства, постпредства викалашцеи Москве балха кхетаче дӀайихьар мехкдас Евкуровнаькъан Юнус-Бек. Региона дегӀайоалаяра йолча правительственни комиссес дӀайихьача кхетачех лаьца цу метте доклад дийшар вице-премьер волча Храновский Игорь. Кхетаче дӀахьош даша деза аьнна белгалдаьха дешашта цӀенхашта терко е аьнна амар делар Евкуровнаькъан Юнус-Бека. Цул совгӀа республикански бюджета пайда хургболча репха хьахьу дӀахьожареи наькъаш тахка, аьлар цо. Республика 25 шу далара хетабе Паччахьалкхен Думе гойтам дӀахьош дӀабихьаш белгалдар довзийтар туризма йолча республикански комитета керте латтача Хамхой Беслана. ХӀаьта кхетаче ерзаеш постпредства керте латтача ЦӀечой Ӏалиханаца мехкдаь хинна къамаьл Москве бахача гӀалгӀаша дӀахьош болча белхаца лаьца дар. Укх деношка ГӀалгӀай мехка дӀайихьача экономически форуме «Аква» аьнна цӀи йоаккхача организацеца Илдарха-ГӀалий тӀа буро тоха аьнна соцам бир моттигерча администраце викалаша. Цу метте цӀенхий хьатӀадоаккхаргдолаш завод хургйолаш ши скважина цу гӀулакха лаьрхӀа вӀаштӀехьайоаккхаш. Цунца цхьана республике бахача наха балха моттигаш а совъяргья. Ала деза, из тайпа региона пайда беш йола моттигаш цу форуме кӀезига хинна йоацилга. Дувц Хамхой Тамерлана. Тахан латтача замалахь кӀезиглуш доагӀа тесхий. Керда бурош яхарах шийна эшаш хуле кхыйолча регионашта цӀенхица Ӏалашо е низ кхоачаргба ГӀалгӀайчен. Цу тайпара болх дӀабахьа уйла йолаш ва Овшанаькъан Мухьмад. Хин ресурсий хам дика ховш ва «Аква» цӀи йолча компане директор. Цудухьа хьалха денз мала мегаргдола цӀенхий арахецаш йола завод хьалъе безам болаш хьавоагӀа из. ГӀишлон белхаш дӀадоладе мара ца дезаш, каьхаташцара гӀулакх хӀанз чакхдаьннад. Эггара цун основной вопрос мишта я, тахан хӀанз здани Ӏоежалжа проекта, эггара хьалха должен вот определиться, Ӏайха малагӀа оборудовани Ӏооттаргья. ХӀанз на сегодняшний день Германецара переговораш еш да, цу хана дӀайолаяь. Оаха хӀанз эца лаьрхӀа йолча оборудовани, эггара серьёзного последнего образца оборудовани. Где-то 125 метров длиной латт из. Бакъда проект кхоачашъе аьттув хургбацар республика дегӀайоалаяра лаьрхӀа керда юкъейоалаяь экономически форум хинна ецаре. ТӀехьарча диъ шера инвесторашта а предпринимателашта а дика аьттув луш я гӀулакхе ГӀалгӀайче. Илдарха-ГӀалий тӀарча администрацеца договор оттаяьр Овшанаькъан Мухьмада. Вай латташ дола моттиг, укхаза ООО «Аква» яхаш предприятие, цар арендовать деш лаьтта да ер, укхаза хила езаш я, шин-кхаь шера завод, столовый минеральный хий хьадеш, разливать деш завод де езаш я укхаза. 1 миллиард совгӀа инвестици я укхаза хила езаш. 150 болх бе рабочие месташ хила езаш я, Дала аьннадале. Газ йолаш а, йоацаш а дола хий цӀен сокаш хьаярах йола завод хьалъе лаьрхӀа укх метте. 350 метри, 500 метри кӀоаргал йола бурош яха яьннай. Хин хьал хӀанзехь тахкад эксперташа, цар яхачох, цун лакх дикал боарам я. А из хий отличаться ду цу кхыча хинашта юкъе, цун шоллагӀча высокий йоацаш, норме йолаш из хилча, дегӀа чӀоагӀа полезно да из, организма полезно да из. И самое главное, вода вот попадает, хӀанз хий высшего качества да. Кастлуш дӀадоладе лаьрхӀа завод йоахар белхаш. Проект кулгалхоша яхачох, 2019-гӀа шу чакхдалалехь дӀайолаергья предприяти. Кердадоах из болх гӀулакхе ГӀалгӀайче оалача форумах хьабаьнна пайда болга. Хамхой Тамерлан, Дулакхнаькъан Адам, «Керда хоамаш». Наьсарерча аьшка машенаькъан вокзала къахьегама тохкам беш хилар тахан республика правительства председатель Гаьгенаькъан Руслан. Стратегически лоархӀам болча цу объектага хьожаш, дукхагӀа цо терко яьр видео тӀахьожам бара йола система яр. Иштта хьажар из Москва-Назрань йолча поезда вагонашка. ЦӀера духьале еш йола кечалаш а, терроризмаца къовсам лоаккхара йолча темах пассажирашта лаьрхӀа каьхаташ де а хьажар правительства председатель. Проводникашца ше къамаьл деш массехк кхоачамбоацараш белгалдаьхар цо. Уж да ГӀалгӀайче аьнна тӀаяздаь маршрутни илт ца хилари, гӀандаш ташкан хилари. Поезд ший статуса тӀатайжа хила беза, аьлар Гаьгенаькъан Руслана. ГӀалгӀай символика хила еза купешкеи коридорашкеи. Цул совгӀа, вай республикера туристически аьттонаш наха довзийтара сборникаш хила деза, аьлар цо. Иштта тӀатехар кхачан юкъе къаман даар хила дезалга. Наькъа дӀа-хьа болхача наха паргӀато хургйолаш масса бола кхоачам Ӏалашбе, аьлар Гаьгенаькъан Руслана. Хьехархой профессиональни боарамаш мишта да хьожаш тохкам дӀахьош ба Россе 13 регионе, царна юкъе я вай республика. ГӀалгӀай мехка цу проекте дакъа лоацаш 300 гаргга хьехархо ва. Юххьанца цу дехтара шоай кхетам тохкаш хилар математика предмета хьехараш. ХӀаьта тахан эрсий метта хьехархоша дӀабихьар цу хьакъехьа бола болх. Еррига а цу гӀулакха республике белгалъяьккха йиъ пункт яр, Буро кӀал из болх дӀахьоча метте яха хилар тха корреспондент Могушнаькъан Залина. 300 хьехархо вар вай республике профессиональни говзал тохкача метте дакъа лоацаш. Царех цхьабараш укх кӀира математиках диагностика яь, хӀаьта хӀанз шоай кхетам зувш ба эрсий метта хьехархой. Кердача Риданти, Наьсари, КӀури-Юртаи, Буро кӀали йиъ моттиге ерригача республике цу гӀулакха вӀаштӀехьаяьккха. ХӀара пункте 40 хьехархо ва тестировани еш. Аудиторешка уж дӀанийсбаь, паччахьалкхен цаӀ йолча экзаменах санна, шиш организатор ва царна тӀахьожаш. Цу хьабаьхка участникашта, царга инструкци Ӏоешари, мишта фу де деза, мала де деза, мишта вести де деза ший аудитори, фу де йиш я, мала йиш яц, мала цар бокъо я дӀаала йиш я тха. И из участникаш, шоай безам болча хана, йистебаь бале, досрочно оцна хьалхара болх кхоачашбаь бале, дӀаарабовла йиш я цар. И шоаш мухан дале могаш боацаш бале, тоже за хьалхара шоай болх йистебаьккха, каьхаташ тӀа хьаденна, дӀабаха бокъо я цар. И шоай арабовла безаш хилча, дӀа мох мала, хий мала арабовла безе, из бокъо я цар. ХӀаранега иштта дӀаденнад 15 хаттар яздаь анкеташ. Царга гӀолла тохкаб хьехархой къахьегама болхам, цар шоай профессиональни декхараш кхоачашдара наькъаш. Цул совгӀа 35 минут боарам болаш шоай урок дӀахьош яьккха видеозапись дӀаяхийта езаш ва хӀара хьехархо. Диагностически балхаца ювзаенна я тӀехьара этап. Цу хьакъехьа луш долча хаттараш гучадоахаргда хьехархошта шоай предмет мел дика йовза а, цар из мишта дӀахьеха а. Е экзамен хала яц аьнна хет сона, хӀана аьлча берригаш хьехархой цу тайпара заданешца болх баьб, уж мо заданеш тхона е экзамен хургья аьнна хьааьннача хана хьадайтадар цу тайпара заданеш, иштта хала дац аьнна хет сона. Диагностически балхаш мишта кхоачашде деза хьалххе хьажа аьттув бар берригача хьехархой. Тест дӀайолаелча хана мара кепа тохац хаттарашта. Йистебаь болх сканировать а бе, организатораш талар дергдолаш дӀабахийт. Ключей нету, то есть сразу спрашивают, а когда будут ключи, а когда посмотреть. То есть хочется, конечно, результат все сразу, но мы не знаем, то есть ни один, вот, ни технический специалист, ни организаторы не знают ответов заранее. То есть мы просто сканируем и отсылаем, а вот результат нам уже потом будут через несколько дней приходить. То есть вот таким, то есть все это секретно, все скрыто. То есть потом мы уже посмотрим, на что способны наши учителя. МоллагӀча болхлочун говзал массаза тохкаш а, кхетам лакхбе безаш а я. Цудухьа хӀанз латтача дешара системах каст-каста лакхъе езаш я хьехархой квалификаци. Цу даькъа тӀа дӀахьоча балхашта юкъе дакъа лоацача Россе 13 субъекта юкъе я вай ГӀалгӀайче. Цун чаккхенга хьежжа хоам бергба хьехархой квалификаци лакхъярах йолча институтага. Цунга гӀолла оттаергья говзанчий профессионализм лакхъярах йола система. Цу хьехархошта тахан йола экзаменах ховргда дӀахо шоай болх мишта бе беза, малагӀа заданех царна хало хиннай, дӀахо шоай уже езаш йола низ малагӀа тема тӀатоха беза, дӀахо фу Ӏомаде деза, фуд мел ховргда царна тӀаккха. Математиках санна, кӀира даьлча ховш хургья эрсий меттах долча балхай чаккхе. Шоай электронни почтага гӀолла диагностически болх баьча метте шоаш мел баллаш даьха ховргда хьехархошта. Могушнаькъан Залина, Гойкнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Тахан шоай профессиональни цӀай дездеш ба деша ха йоацача берашта лаьрхӀача Россе массайолча учрежденера болхлой. Деша ха йоацача берий терко яра болх алсамбаккхар керте а лаьца, ерригача Россера педагогически издане лоӀамах 2004-ча шера 27-ча сентябре тӀаийцар из де белгалдаккхара бола соцам. Цу дийнахьа 1863-ча шера Санкт-Петербурге хьайийллар деша ха йоацача берашта лаьрхӀа хьалхара учреждени. ГӀалгӀай мехка къаьстта терко ю цу хьакъехьа йолча фусамашта. ХӀаьта вай мехка укх тӀехьарча шерашка 26-негара езткъеи кхаччалца совдаьннад цу гӀишлон таьрахь. Таханарча дийнахьа дерригача дунен тӀа даржаш латта терроризм оалача зуламах вай кхувш боагӀараш лорабар а, цу хьакъехьа массане цхьана къахьегар дувцаш, «Генезис» оалача юкъарлен фондо вӀаштӀехьаяьккха мероприяти дӀайихьар тахан Магасе. Юкъарлен болхлой, волонтёраш, дина, Ӏаьдала викалаш, цул совгӀа СКФО чуйоагӀача кхыйолча регионера баьхкача хьаьшаша дийцар цадар. Цу зуламах вай къам лорадари, цунна духьал профилактически болх дӀабахьари. Из деррига а мишта кхоачашдича нийса хургда довзийт вайна цу кхетаче дакъа лоацаш хиннача Дебарнаькъан ГӀаьдий. Укх вӀашагӀкхетаре гулбеннараш дика кхетаду, бӀаьхача къамий кхоане тахан вай кагирхошта луш болча кхетамга хьежжа хургйолга. Сиха дӀадаржаш дола во лазар санна, геттара дукха кагий нах Ӏехабеш, Кавказа регионаш караерзе гӀерт терроризм. Ӏаьдала болхлой санна, юкъарлен организаце викалаш хьож кагирхой цу зуламах юхатоха а кӀалхарбаха а. Сегодняшнее мероприятие не первое и не последнее в целом ряду. Проводится оно в рамках проекта противодействия насилию и экстремизму среди молодёжи, который называется «Вместе» и реализуется в четырёх республиках Северного Кавказа: Чечне, Дагестане, Ингушетии и Кабардино-Балкарии. Сегодняшний круглый стол посвящён проблемам совместной деятельности органов государственной власти и институтов гражданского общества именно по проблеме противодействия распространению идеологии экстремизма, радикализма в молодёжной среде. ДиълагӀа шу да «Генезис» цӀи йола фонд «Цхьана» яха проект дегӀайоалаеш хьайоагӀа. Цхьаккха нийсхо йоацаш, малагӀа бахьан долаш ба ца ховча тӀема тӀа дакъа лаца деза яхаш, кагий нах Ӏехабеча зуламхошца къовсам лоаттабарца дувзаденна да цун декхар. Бокъонца бола тӀом тамашийна фильмашка хьахьокхаш, книжкаш тӀа бувцаш тайпа боацилга уйла ец кагий наха. Бакъда цу юкъе нийсбенначул тӀехьагӀа дика кхетаду, шоаш мел доккха гӀалат даьд. Цудухьа уж нийсача новкъа тӀа берзабар да проекта хьалхара декхар. ХӀара регионе тайп-тайпара терроризмаца ювзаенна халонаш, иштта башхало йолаш да цунца къовсам лоаттабара наькъаш. Масала, Селий мехкача викалашта хетачох, экстремизм юхатоха духьале яр интернете. Цу бувзаме гӀолла кагий нах Ӏехабеш бола зуламхой юхатоха йиш я аьнна хет гулбеннарашта. Къулбаседа Кавказерча субъекташ цу хьакъехьа цхьабарт бой, кхы а аттагӀа хургда из. Ключ успеха как раз в этом и заключается. Если мы объединимся, и взаимодействие, я думаю, что если не ликвидирует полностью, да, терроризм здесь, в наших республиках, то хотя бы минимизирует. Основной упор, на наш взгляд, должно как раз, вся работа должна строиться именно на медиапродукте, создании медиапродукта. Мы знаем, как с востока, с этих террористических группировок всё это к нам идёт, и как они работают в этом направлении. Поэтому вот мы сегодня сюда показать коллегам привезли два ролика нашего производства, которые мы снимали в Дагестане, и антитеррористического характера. Нохчий мехка цу зуламца къовсам лоаттабара, профилактика яра къаьстта терко ю. Хьалха уж проблемаш юстара йоахаш болх дӀакхихьа бале, хӀанз дукхагӀа цу хьакъехьа кхетам луш, терроризм, экстремизм оала зулам юхатоха хьож. Вот масштабные мероприятия, они в первую очередь помогают сплотить нашу молодёжь. И, как мы знаем, молодёжь не только вот наших двух братских республик, но и молодёжь всего Северного Кавказа, она очень умная. Молодёжь, которая занимается вот общественной деятельностью, профилактикой экстремизма, разными социальными вот вопросами, да, в регионах, они могут совместно уже выработать свои какие-то предложения, свои замечания. Цхьаккха дин а къам долаш дац терроризм. Цу тайпа зулам хӀара цӀагӀа хила тарлу. Берий уйлаш дӀалаьца, ший наьха вахар цунга кег ца дайтар да эггара керттера дар. Дебирнаькъан Хади, Местой Марем, Мержой Майрбек, «Керда хоамаш». Тахан дерригача дунен тӀа белгалдоаккхаш да туризма ди. ХӀанзчул 47 шу хьалха тӀаийцар дерригача дунен туристически организацех йола устав. Туризм дегӀайоалаяра аьттонаш совдахар, цу хьакъехьа йола экономически оагӀонаш йовзийтар, къамашта а мехкашта а юкъера бувзам дӀачӀоагӀбар. Уж да из ди белгалдаккхара бахьанаш. Кхыдолча хӀаман санна, туризм дегӀайоалаяра йоккха терко ю ГӀалгӀай мехка. Лоамара Ӏалам, гӀалаш, иштта исторически лакха лоархӀам бола селингаш, хьабаьхкача хьаьший, республика бахархой терко тӀаозаш йола моттигаш ГӀалгӀай мехка таханарча дийнахьа дукха я. Кастлуш спорт декъта Буро тӀа дӀахьоргдолча ловзарашка дакъа лаца кийчо еш ба вай спортсменаш. Цу хьакъехьа йола тренировкаш можеча цӀенача фега дӀахьу цар. Яхьаш тайп-тайпарча куцах латт, хӀаьта вай кагий наха шоай низ-цӀомал мишта гойт хьожаш хилар республика правительства председатель Гаьгенаькъан Руслан. Дувц Дебирнаькъан Хади. На скорость поработать, давай. На скорость. Оба. Ready, go. Оба. Ready, go. Тренера командага хьежжа къовсавалар дӀадолалу, зӀамига гӀалат хилча аравала доакъашхо. Фестиваль дӀайолалехь республика армрестлингах йолча федераце президента кулгалдеш, тӀехьара тренировкаш еш ба спортсменаш. Халай нагрузкаш яьннай, хӀанз кӀаьнкаш отработать деш ба, техника, скорость отработать деш ба. ТӀаккха соперникаш бовза ма безий, вот. ТӀаккха выступить деш ба ераш, Дала аьннадале. Моттигаш яха езаш ба. ГӀалгӀай Республика вӀашагӀтехача тоабан тренировкашка хьожаш ва регион правительства председатель. Яхьашта кийчо дӀахьош йолча ерригача майдашка хьажар Гаьгенаькъан Руслан. Цхьацца моттиге хӀара спорт куц лаьрхӀа белгалъяьккха. Кхыйолча спортивни яхьашца йоккха башхало йолаш да кавказски ловзараш. Масала, 12 кила бола кхера кхоссара хетаяь я цхьа дисциплина. 15-20. Мишта дӀа-хьа узбарах болча къовсамгахьа тӀехдика толамаш доагӀа гӀалгӀай тоабано. ХӀара шера цу спорт куцах йола хьалхале вай командага хул. Укх наькъа коттало яккха аьттув карагӀбалийта лаьрхӀа ба спортсменаш. Геттара сиха муша гӀолла хьалтӀавоалачарех ва ялх шера цу спорта куцах хьалхале дӀахьош хьавоагӀа зӀамсаг. Кулгашца чӀоагӀа хьаллацари, тӀатаӀа тренировкаш яри да цун кертердар. Иштта хала йолча спортах лоархӀ кожалгашца а дар а. Укхаза Ӏо ца вожаш нийсса ура латтарал совгӀа, эггара хьалха финиш чу дӀакхача веза. Тайп-тайпара спорта куцаш юкъедоалаш я яхьий доакъашхой къовсалуш болча дисциплинай список. Масала, укх тайпара 50 кила гӀум чуйоала гали 6 минот ялалехь 50-за хьалъайду цхьаццабараш. Из кхоачашдара духьа низ бола кулгаш хиларал совгӀа, къаьстта техника хила еза. Цу тайпара гӀум чуйоала гали штанга санна атта доацилга ха а ховш ю тренировкаш. Сох 90 повторений яьй аз, уж Дала аьнна дале, дукха яьлар хьа вуз, са 95 подстой. Иншаллах, нигат долаш вуз ший. Сох кӀезига ухс волаш, хьа шийлу хулукс, шийлу кхийтта ворс, къемаргаш хьамлаз ян, уж Дала аьнна дале, дика результат хьокху дас. Оттаяьча хана еза хӀама дахьа яхьар а дац атта. Пурам данначул тӀехьагӀа 150 кила йола мухь ӀотӀайилла, вордингаш хьалйиза, сихагӀа дӀа а яьха, йоассаечун кхоач хьалхара моттиг. Перенос тяжести еча хана укхун смысл яр тӀадувцаш хилча, примерно, я гали хьа, эс Ӏа дехьа кхоси, я тачанг тӀигал ял кхерам бу. Цундела правый первый кхузахь дул Ӏа, на левый бок. Цул тӀехьа правый цигахь дул Ӏа. Кхоалдар юкъе тӀадилла сразу ручкаш хьа эс дӀавода лош по дистанции. Первый тӀадулча хана я тӀигал ца ялийта. Потом вот. Иштта кхуна. Ас цул тӀехьа по дистанции войта. Спортсменаш шоай тренировка мишта дӀахьу хьожаш ва ГӀалгӀай вӀашагӀтехача тоабан тренер. Шоаш нийсъелла тарлуча моллагӀча халонашта кийча хила беза яхьий доакъашхой. ХӀаьта а совле низ бе безац шоашта. Хьалха гӀазкхаша оал, ковёр покажет, оал, ну, хӀаьта а оха оттадаь задача, хьалха вай, хьалха латтача паччахьо, министерство оттадаь задача, в любом случае призёрах хила аьнна, иштта задача ю тхан оттадаь. Дала аьнна дале, цу задача из выполнить е хьожаргда тхо. ВорхӀ шера Къулбаседа Кавказе лоархӀамегӀа йолча мероприятех лоархӀаш я фестиваль. Къаман спорта куцаш лораде а, Кавказе дахача къамай культура йовза а аьттув лу цу яхьаш. Цунца цхьана дӀачӀоагӀлу къамашта юкъера бувзам а. Дебирнаькъан Хади, Албухчанаькъан Руслан, Зурабнаькъан Рамзан, «Керда хоамаш». Хьамсара мехкахой, цу тӀехьа аз шуца Ӏадика ювц, шоана баркал ладувгӀарах.